Нэгэтэ хоёр хулгана гэр соо ороод, һүүтэй домбо хараа. Амтайхан үнэр абаад, хэлэ амаа долёожо, ехээр амин соогоо һанабад: «Хайшан гээд энэ нарин үндэр домбо соо ороод, һүү ууха даа юм ааб? Домбо дээрэ гараад, яагаад барилдаад байха юм?» Тиижэ байгаад, нэгэ хулгана нүгөөдэдөө хэлэнэ: «Харлаа. Нэжээдээрээ энэ домбо соо орохо даа, хооһоор үлэхэбди. Минии һүү уужа байхадамни, һүүлым шүдөөрөө һайса баряад байгаарай. Бишни уужа садаад, шамаяа садатаршни һүү уулгахаб». Нүгөө хулганань хэлэбэ: «Зэ, тиибди». Нэгэ хулганаяа домбо дээрэ баряад, һүү уужа байхадань, нүгөө хулгана һүүлынь шүдөөрөө зуугаад баряад байна. Тиигээд яһалаар амин соогоо һанана: «Вээ, энэ нүхэрни ямар оёоргүй гүзээтэйм. Иигээд байхадаа энэ һүүе гансаараа хуу уугаад, намда бүри юушье үлөөхэгүй хаш даа. Энэ муухай һүүлынь амандаа хээд байхадам, нүгөөдэмни намаяа мартабшаал». Тиигээд яһалаар уурлаад, шангаар дуугараа: «Болоол даа!» Тиигээд дуугараад, аман соохи һүүлээ алдаа. Нүхэр хулганань һүүтэй домбо руугаа унаа. Яһалаар айгаад, хулгана харайгаад арилшоо. Һүн соохи хулгана: «Яалайб даа, үхэхэ сагни ерээ хаш даа», — гээд хүдэлхэеэ болёод байгаа. Тиигээд амин соогоо һанаба: «Иигээд байхадаа, бэеэрээ аргаяа олоод, энэ домбо сооһоо шангалаад гараха хэрэгтэй». Тиижэ һанаад, яһала шангаар хүлнүүдээрээ, һүүлээрээ хүдэлгэжэ һэдээ. Гэнтэ харахадань, һүүниинь тоһон болоо. Яһалаар амин соогоо гайхаа: «Бишыхан хүлөөрөө энэ һүүе тоһон болгоо». Тиигээд яһала бэлээр домбо сооһоо һүрөөд гараа. Гараад байхадаа, аминдаа һанаба: «Энэ нүхэртөө найдаһамни буруу байгаа. Тиин гэһээ бэеэрээ толгойёороо шэбшэһэмни угаа һайн байгаа. Тиигээгүй һаа, энэ һүүтэй домбын оёорто хосорхо байгааб», — гээд һанаад, хулгана саашаа тэргэлээд ябашоо.